Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь. Вахари шикаят ийизва, лугьузва хьи, чпин ксари, итимри чпиз фикир гузвач, гьахъар вахгузвач, внимание авач. Юкъуз кӀвалахал жезва ина-ана, няни хтайла вичин дустар, вичин телефон. Са шакни авач, им гьахъсузвал я, гьахъиниз гьахьзава, гьахъ вахгун тавун гунагь я, гьарам я, къияматдин юкъуз хкатзавайди я. Лугьузва Аллагь субханагьу ва таалади: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Адетда авайвал, гьабурузни, яни папаризни итимриз хьиз, сад хьиз гьахъар авайди я, итимрин дережа вине ава, ва Аллагь Таала къудратлуди ва гьакимди я. Къудратлуди я, ваз азаб гунал, вуна эцигнавай Аллагь Таалади гьадди часпарар, гьахъар чӀурназ хьуй. Гьакимди я, яни Аллагь Тааладиз чизва низ вуч гьахъар, гьикӀ вахгана кӀанда, гьикӀ гьалал-гьарам, ваз баян гудатӀа. Итимрин дережа вине ава лагьайла, яни кӀвалин чӀехиди я. Лагьай чӀал туш, Аллагьдин вилик дережа папарилай вине ава. Ва хьун мумкин я дишегьли Аллагь Тааладиз валай мукьвал хьун, валай афзал, хийирлу хьун. Вуна къазанмишна хизандал харжзава, вун кӀвалин чӀехиди я, эхь, дережа вине ава. Амма дишегьлидин вичин гьахъ авайди я. Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, и аятдин баян яз икӀ лугьузва: Заз кӀандай жува жув безетмишун жуван юлдашдиз, гьикӀ заз безетмишна кӀанзаватӀа гьада. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лагьанва: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Адетда авайвал, гьабурузни чаз хьиз, сад хьиз гьахъар ава. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Салман аль-Фариси лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, вичин стха сагьаби тир Абу Дардадин патав зияратиз фейи чӀавуз, а паталай адан юлдаш акуна, паб. Яни кӀвалахзавай салан-багъдин куьгьне пекер алаз. И вуч я лагьайла, икӀ лагьана: ви стха, яни вичин кас, Абу Дардадиз и дуьньядин игьтияж авай туш лагьана. Салман гъавурда акьуна. Фу гъиз вахтуна Абу Дардади незвач, лугьузва хьи, мугьмандиз: не вуна, зав сив гва. Салмана лагьана: валлагь, за недач, нани недалди. ТӀуьна амри. Нянихъ атанва мугьман, ксурна, вичи капӀзава. Ксус лагьана Салмана. Экуьниз мукьва хьайила, гила къарагъ лагьана, яни фена капӀ гила ая. Ахпа икӀ лагьана: Аллагьдизни вичин гьахъ ава, яни ибадат авунал Аллагь Таала, тавгьиддал тек авун, ширк тавун. Мугьмандизни вичин гьахъ ава, бедендизни вичин гьахъ ава, юлдашдизни вичин гьахъ ава, гьарда вичин гьахъ вахце лагьана. Ва экуьнахъ ибур пайгъамбардин патав фейила, عليه الصلاة والسلام, и кьиса лагьайла кьулухъ икӀ лагьана: Салмана дуьз лагьана. Квез чизва гьадисра пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم весият гана, эмир гана лагьанвайди и кьве зайифдин гьакъиниз гьахьмир, яни етимни дишегьли. Ва Арафа дагъдал уьмуьрдин эхирда кӀеви весиятар яз эмир гана икӀ лагьайди я: за квез весият ийизва, гьахъариз гьахьмир папарин, Аллагьдикай кичӀе хьухь, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Гьа гьикӀ лугьуз-лугьуз фенвайди дуьньядилай صلى الله عليه وسلم. Бязибуру яргъариз фена, йисаралди хквезвач, гьахъар вахгузвач вичин хизандин, хъша лагьайлани хквен тийиз. Дишегьлийри сабурзавайди, лугьуз жезвач, регъуьзва, амма абуруз гьахъ авайди, имамдиз шикаят ийидай, эверна мукьва-кьилин хъша лугьузвайди, хквезвач, никягь кьатӀ жезвайди, дишегьлидиз ихьтин гьахъар авайди. Ам инсан я. Куьрелди, гьахъар вахгун тийизвай стхаяр, квез и дуьньяда идан нетижа аквада квез. Къияматдин юкъузни а вуна зулум авунвай, гьахъар вахгун тийизвай юлдашди ви сувабар къахчудайди, вичин гунагьарни ви хиве твадайди. Эгер и дуьньядамаз гьалалвал къахчун тавуртӀа, Аллагьдивайни багъишламиш ва тавба тавуртӀа. Им зи насигьат я, Аллагьдикай кичӀе хьухь, гьарда вичин гьахъ вахце. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.